2021 ning hpe lai kawt nna, 2022 ning de du shang na lani mi sha ra sai. Yesu Hkristu du sa wa ai Hkrismat a sung htum ai kabu hpa lam mungga hpe asak hta n-ga na lu sa na ga ai. Ndai shata tup mung madat na la lu saga ai. Hebre daw ba 4 kaji 2b hta, dai na la ai mungga gaw na la ai ni hta kamsham ai hte n kayau gumhpawn ai majaw, shanhte a matu akyu n byin malu ai, nga ai. Lachyum gaw na la lu ai mungga, na la ai ni a makam masham hte kayau gumhpawn ai shaloi chyu sha, akyu shabyin ya nga ai, ngu ai re. BC ngu ai prat ladaw kaw nna, AD ngu ai shaning ladaw de galai shabyin dat ai Madu Yesu Hkristu gaw, lai wa sai shaning 2000 jan hta shinggyim hkumhkrang dagraw hkam la wa sai. Madu Yesu Hkristu gaw lai wa sai 2000 ning jan hta she Karai Kasang tai wa ai n re. Yawng mayawng gaw shi a marang e tai wa ai, hpan da Madu Karai Kasang majing re. Shi gaw shinggyim masha ni hpe shatsaw sharawt la na matu, hkye hkrang la na matu, shinggyim hkum shan dagraw hkam la nna, n mai mu ai Karai Kasang hku nga ai kaw na, mu lu ai Karai Kasang hku du sa wa ai Madu shi re. Dai majaw, Mika daw kaba 5 kaji 2 hta, dai wa gaw moi chyaloi nhkoi na wa rai nga ai, nga ai. Shi a du sa wa ai lam hpe shi hkum nan tsun ai gaw, Yawhan daw kaba 10 kaji 10 hta, lagut gaw lagu na, sat na, hpya sha na nga nna she sa ga ai. Ngai chyawm gaw, sagu ni asak hkrung lu na hte n hpaw n ya lu la mu ga, ngu nna sa ring ngai, nga. Nat Satan ngu ai lagut gaw, na a hkum hkam kaja lam hpe, na a nga mu nga mai lam hpe, na a myit ngwi myit pyaw lam ni hpe lagu la kau ya ai lam, hpya kau ya ai lam ni hte, nkau mi hpe sat kau ai kaw du hkra shabyin taw nga ai, hpya sharun ai lam galaw taw nga ai, shing re ai kaw na, hkye hkrang la na matu hte n hpaw n ya ngu ai hkum tsup ai sak hkrung lam hpe jaw na matu du sa ai lam, mateng ga hte tsun shagrin da nga sai. Gaja wa dai Madu hpe hkap la kamsham yin la ai ni mung, dai mungga ga sadi sakse lu la nga ma ai. Chyum laika kaw sakse nga ai. Nambat langai, 18 ning marung she htingkung hkra nat e zingri nna machyi ai numsha, Yesu hte hkrum nna, Yesu a tsun ai ga mungga hpe hkap la kamsham ai hte, hkam kaja mat wa ai, ading jan rai tsap lu nna, Karai Kasang hpe shakawn shakau nu ai. Nambat lahkawng, manggang kap ai ni law law, Yesu hpe hkap la kamsham nna, mai tsai san pra wa ma ai. Nambat masum, si mat ai ni, Yesu Hkristu a marang e bai hkrung rawt ai chyeju lu la ai lam sakse ni nga ai. Nambat mali, dai Madu hpe hkap la kamsham ai ni mung, dai Madu galaw ai magam amu ni hpe galaw lu nga ma ai. Dai Madu gaw kamsham ai ni a kata kaw nna, dai mauhpa magam amu ni hpe galaw nga ai. Dai majaw, an nau ni yawng mung, dai ni na nhtoi hta shinggyim hkum shan dagraw hkam la nna, ahkrung nga ai Madu Yesu Hkristu Karai Kasang Yehowa hpe hkap la kamsham shara jaw ai lam hta, myit mu myit hkut hkap la kamsham ai hku, Karai Kasang a mungga ga sadi sali wunli akyu hpe hkam la lu ai baw re. Karai Kasang a mungga hpe kamsham yin la nna, mungga ga sadi sali wunli hte shaning nnan de sit shani sa wa ga law. Kabu gara bai hkrum ga.